Mulan da an mai wang peng ha chai ta phai wok June talik pli tia bu ngau lan da wang pa ma Kohima bu Don Bosco School tau lan ha i bu a tau kam ma ngolak kam ha cha da ngoi sa iman na ngai rak si bu ngilang tau ma awai a education lam ma awai a iman tau yau le bu salesman lam meng lak ki bu ma bu yoi bai su bu ma bu kam ha cha da ngoi sa iman na ki a phalak si bu ngilang tau a June talik wok 2 baji bu ni baji ba ma interview ya tau nam nolak si nang hama jam manu tau da pai rak jing na yoi jing tau photo passport he yang jam manu yoi nyau bu lai documents tau pai jam manu Aadhaar card, PAN card ki bu ki a ya yang a pai gai si bu ngilang tau Mulan na ok bu sin na tau seng hu bu ngok ma anu hang ki bu ba phalak si se seng hu bu ngok ma screen ma number ngai glak tau number da phone na melak jing na sa inang. Ani ba jam manu pemlak nok hayang jam ha yang semlam pia iman na phalak sa i bu ngilang. Ni sa bu ngau lan ma Manipur ma Zeliangrong kadalan pli da ngoi sa ki a Kuki militant lan Kuki phau lan na phoyang ngo bu tau yang bu jing na sa iman na Zeliangrong lan na Home Minister iman jing DC, iman jing DC bu a nu iman Home Minister Amit Shah da ngoi sa tau lan da mak jing na sa iman na ki a iman na nyan bu lai ki a ngoi tam yang ki si bu ka sing na tam nang. Lum sa bu ba ngau lan ma Guwahati bus stand sa man bu nyui jing ja ma na ha pli da ngoi sa ki a ma yang ki siang ki sa da ngoi sa man tau si nang. Ani ba jam aniu Jorhat mo na ha lan pli da ngoi sa ki a missing na meng bu tau yoi nyu yoi ba no ka yong a sau si a mong sang a yam ma ngo an da tau na ha lan na Meghalaya ma iman hotel ja ma tau yang ki siang ki iman da wang peng pan ma wok pan ma nit ngoi bu na ha lan che nang siang a jam wang peng ta phai wok ngoi bu iman phai ka woi iman woi dai bu ka da ka ngoi yang ki siang ki police lan na yoi nyu yoi ba da ye ba ki hang na tai bu se iwan da iman na nyui jing da lai lak jing na sa iman ha ka ngai ki sa na ha lan na jan bu ha ka ngilang. Pli sa bu ngau lan ma Uttarakhand ma MBA student MBA nyau bu na ha lai nyau na ha ja iman ha ki a phau hoi da kem lak jing na sa iman ha ki a picnic da tai wan da ya nang iman ni nok we yang a pum si yan inang hama si sok na yu biang ma mong si u da tau nau ya iman ni nok te ye ye ba ki ma yang ki sa i bu ka sing na tam nang. Nga sa bu ba ngau lan ma tau teman da jing lak Maaza he niu sa ma lam phe Slice ki bu. Ani ba jam no tau cold drinks leng lak ying ying lak tau Gujarat ma ngo bu tau nyui jing da sokali ka da lan tau nyui jing ma ha lak jing lak ka mai ma leng ya chau si leng ya sa iman na tok ka hai lak jing na ate sem ma lai lak jing na pai wan da. Au tui ma yong lep lep se bu si ta bai u ma sa juice na leng ne se. Ying lak yeng na bottle ma ha ne se bu. Tau au tui yeng au tui si ta bai yong lep lep se bu ka tau yang ki si bu ngi nang. Tau jing na sa sokali la na iman tau cold drinks leng bu company da 6 years wang peng wok mong da iman a tau ki u ji leng lak jing na sa iman jing license cancel na meng yang ki siang ki siang a jam no tang lak ni da ngoi sa ha yang ki si bu ka sing na tam na. Wok se bu ba ngau lan ma ha lam ni ma ni len da boi ha lam ni Delhi ma wan wan ngai bu kai a kara ta phai ma cha da ngoi sa ha ki li yang ki siang ki wan ngai a wan na sa ha a li bu ni che hiang boi Tüo wan jing a wanshi tüo hükepu case a meng shoyang a meng ja le ngaipu kai tüo me kanpu kai yong liyangki sheyangki sheyongpu jinga tüo me iman tüo iman ngoipu tüo hotel wan ngaipu hotel la Sokalia lom wok. Welak jingna hüke a lai a kalang phayangki sheyangki, permission phayangki sheyangki. Hüyangpoi tüo hotel malik lan shilam partnership ngohnang shinang. Iman a lom taphei nga tongoi she weyangki sheyangki. Sheyange jamnyu. Tüo lom takap lan a khongkümpu electronic system. Hüke a manually yak phei app lang ne jipa switch te shinglak, app lak, switch te shinglak polak hükepu system, hükepu ülam phei lingpu jingne she, tüo hotel me, kahta yeyangpa, kahta taphei me ja tengoi she, liyangki sheyangki, hüme, nyuyong ja, lümshinpupa, yong, lümshe shinpupa floor me ngohpu nyuyong a, opa yenangpu, tüo, yaha payange ngaiyange, iha, aoyange, phatte tayangki sheyangki hotel tüo kahtok te, hüyangpoi, tüo me ngohpu, tüo yupi jingshim lan-e, mapu nyi mo peiyange iman phatte tapoi, hüke, meiyange, mai alak jingne she iman-e hüke a. Tonlop teman ling te nyamnangpu hei no blanket lan kipu. Mapu peiyange iman phat talak nyu te ke peiyange ke angpu te. Tüo nyuyong iha kenyang phat tapu hüke a. Ya, i kahtoknyupu yenpa yan ye tai hüyangpoi. Wan ne wak hüke. Tüo nyuyong phakyangki sheipu hüke ngenang. Tüo me jamnyu. Sheyongpu jinga, kahta pen me tatta, ülao country la, ülao country kahtalan liyangki sheyangki. Tüo wan ngaipu hotel nyoiya, hospital üyong, tawai nok üyong ngohpu nyoi phei opu hinang tüo jingne she, tüo me, tawai nok te peipu lan. Tüo hotel me sheyong jing hüke ngoinang shinang, tüo tawai nok phei o jingne she, tüo kaiye, kahta pen tat tengoi she, ülao country kahtalan liyangki, ünipa jamnyu. Topu a, topu kahta lüm a India lan liyangki. Tüome ülao country kahtalan hüke hangne tüo hotel me liu she shima India jing. Tawai nok a ülao country lan pe phei shekhai phei yonge khainang. Tüo jingne she ülao country lan-o, teman India te, teman Naga kahtok khei yemeipu japa, ülao Central India yekao a facility wang ünu phei-o khai ipu te, ülao country lan leima, ülao country lan-o yong peinang shinang tüo jingne she, ülao country lan lipu me iman sheyongpu jinge ke omyangki shepu ke shingne tamnang. Wok shepupa ngaolan me Karnataka jing Chief Minister, aoshinne, lainyüo nahalan kempu pass ngoi ape, ngin khao jao yi ape, iman-e, tüo para free me hüke a, lainyüo nahalan jingne kemlak sheipu. Menyih me wangyange iman-e hüke, kem me wangyangki sheyangki, ünipa jam, lainyüo nahalan yong mongmeiye, thank you she iman jing, Karnataka jing Chief Minister lapa te hüke, nahalan mongmeiye hükepu, ke shingne tamnang. Nyit shepupa ngaolan me, general knowledge jingne she nang shingyang ngohlak jingne teman India me ngohpu Prime Minister lan toi hipak shelao she Prime Minister seat me ngohpu a June 10, hatüo le tarik pen me Prime Minister Modi ngoilak shinang, tüolak phei te Jawaharlal Nehru, tüolak phei te Indira Gandhi. Ka India me ngohpu Prime Minister lan yo me, ükoi shelao she Prime Minister toi lingpu iman lüm hüke a, ngohlak she, üte sempalan ipu ke shingne tamnang. Shepupa ngaolan me West Bengal me, Mamata Banerjee jing MLA lan 80 tengoi she ngohnang, tepli ja tengoi she, tüome Mamata Banerjee te yelei hupu jingne she, hangne Mamata Banerjee power me, Chief Minister ne ngohwante, inok pheipu yapu sa te, shemelam phe, seat ümei a, portfolio ümei a, ke phapu jingne she, Mamata Banerjee ang te yange, kahta 80 ngohpu yong me 58. Tija pan pe me tat kahta iman-e iman ülao party ne form me tailak kei she, tenyih iman jing Assembly Speaker te, lai nyanne phayangki sheipu hüke shingne tamnang. Tat shepupa ngaolan me, Cockroach Janta Party shepu India kahtok me yonge viral ne meng phei me iman-o politics, political party ja ne iman-o ke form ne meng wangpu ngenang, iman-e political iman party me spokesperson ne, ha shemelam phe ngaipu te ngao shaolak jingne she, iman-e Soroptas shepu liyangki sheyangki, kahta lüm te ngoi liyangki, sheyange Vijay Dahi she nyi shepupa te hüke minpu, üne lüm shepupa te Ashutosh Rangka she minpu iman shilüm liyangki sheyangki, hüme mapu social media me imante spokesperson ne hangne sheko yelipu she iwante, shekolan to iman-e li kenang she shepu hüyangpoi shekolan-e, chingha iman mong shuipu jingne she, ke iman tokphei te yepu jingne she, netan sha yahpu jao she Cockroach Janta Party lan-e ipu hüke shingne tamnang. Tu shepupa ngaolan me Iranlan-e Kuwait me ngohpu tüo international airport tüo linpu hajing, tüo me terminal shinang tüo linpu yepu manpu pe hüke ükhok me angpu wai wang shapa ne ünu she melampe wang he katpa ne she ke angpu ükhok, tüo kihpu te terminal shinang tüome linpu angyang opu lan she meng shepyangki sheyangki. Hüyangpoi Iranlan-e ipu-a iman-e tüote yekep shepu ngenang. Tüote janne Kuwaitlan-e yepu jam no drone peiyange hüke direct tüote yei tapu phüppu, taowa yong jao she ngenangki she Kuwaitlan-e iwante, Iranlan-e jam tüote jan yepu-a iman-e shaaji loyange keplak ünu phat tailak. Taowa tüo ju-a linte ke shaaji iman-e kep ma kepki hawe hangne loi she Iranlan-o jao she-e lanpu hüke shingne tamnang. Ünepa jam ünyu America President Donald Trump ipu-a tüo Iran jing woipa tüophei jam-e hao hunangki shepu ngohnang. America attack ne mengwante tüo Iran jing woipa yayak yonge shoyang ngohnang she i teinangki shinangki, hangne iman-e attack ne mengpu jingne, tüo jingne she Iran jing woipa phei haoyange shita khang haoyange ngao ngao hunangki she America President ipu hüke shingne tamnang. Tu shepupa ngaolan me Donald Trump-e Iran te keplak jingne she shaaji wehok temyange linpu me sipai shonne she ngohwante, hüyangpoi iye sign ne mengkümnak shi hei, iman sokali-e sign ne mengkümnak shi hüke kepne welük ne tailak oklak ngohnang. Hüyangpoi Donald Trump-e hüke shonne tam tapu te iman Republican, Democratic Republican Party she imante inang, tüo iman party me ngohpu kahtalan-o hei ite yemong sheyangki tüo Iran te keplak jingne she. Tüo jingne she iman-e shaaji tüo White House iman jing sokali nok me hanghepa ükhung ke mong yape, ükhung ke mong kümnak shi Iran te keppoi japa country pe hokpoi yehokpoi ke-a iman-e tai shoyange shiyongpu jinge mong kümnak shi hüke hoklak she ipu jingne she Donald Trump te tenyih tao welüklak jingne she i pheipulan-o yemongpu jingne she lanyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngao halan